Аԥсуа институт аҟны еснагь арҿиара, ахәыцра, ашәҟәҭыжьра, аԥсҭазаараҿы ҳдоуҳа еибаркыра, ахатәрақәа, ашәҟәыҩҩцәа, аҵарауаа, апоетцәа, аиҭагаҩцәа еснагь еиқәҿырҭуан, еснагь еилахәын. Убри азоуп иахьагьы ҳаԥсуа ҭҵаара институт аҿы аус зуа, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, академик, аиҭагаҩ, ажурналист, хкы рацәала аԥсуа жәлар рдоуҳа иалагылоу, иалахәу Владимир Константин-иԥа Занҭариа ишәҟәы ҿыц иҭыҵыз, убри изкны ҳаиқәшәарц, ҳаиԥыларц агәаҳәара ҳаман. Иахьа аҵкыс уаҵәы иара иаԥхьаҩцәа рхыԥхьаӡара ишазҳауа ҳдыруеит. Иахьа аҵкыс уаҵәы иара ихаҭа еснагь ихы аус шадиуло ала, иаԥсшәагьы аурысшәагьы инеибеиԥшны, ахы иақәиҭны, ибеианы иҳәоит, иҩуеит. Убри аҟынтә ҿыц иҭыҵыз ашәҟәы абар ҳаԥхьа иқәуп, убырҭ иаԥхьахьоу рацәаҩуп аилыргаразы. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, ҳаҭыр зқәу ашәҟәыҩҩцәа, ҳҵарауаа, асасцәа, иахьа Аԥсуа институт ахь имҩахыҵыз зегьы. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы лабҿаба иубартә иҟоуп Владимир Занҭариа акырӡа иҽшазишәо аԥсуа сахьаркыратә ажәа асемантикатә беиара, уи иаҵаҵәаху ахшыҩзцарақәа раарԥшра. Ус еиԥш иҟоу аҿырԥштәқәа рацәоуп апоет илирикаҿы, иара убас иажәабжьқәеи иповестқәеи рҿы. Дарбанзаалак ашәҟәыҩҩы изын идоуҳатә рҿиара иҟазшьарбаганы иҟоуп ахатәы напкымҭа, ахатәы стиль, ахатәы дунеидкылашьа амазаара. Уи ҩашьара зқәым ԥҟараны ишыҟоу ааԥшуеит Владимир Занҭариа ирҿиаратә ԥышәаҿгьы. Ипоезиаҿы, ипрозаҿы акырӡа иааирԥшуеит иахьа рацәак улаԥш ззыдымхало ажәытә аԥсуа ԥсҭазаара абеиара атәы зҳәо, макьаназы инагӡаны иҭҵаам, макьана инагӡаны напы зларкым иара ирҿиара, иԥсабара адунеи. Зны зегьы ҳалаԥш иҵашәалоз, аха хырҩ ззаҳамҭалоз сиужетқәак апоезиаҿы, еиҳарак амаҭәарқәа џьара-џьала гротеск ҟазшьа рыманы ҳабла иаахиргылоит, иаҳҳәозар, угәаҽанӡамкәа «Поле чудес» ҳәа ззаҳҳәо Аҟәатәи аџьармыкьаҿы акәакьҭа уаланарԥшуеит, ма даҽа зныкгьы ихәыҷра аҟынтә ацирк атема, иара иабиԥара ргәы иҭнымҵәо Робертино Лоретти иашәа «Џьамаика», иара убас, иара убри аамҭазыгьы апоет игәы дырҟәандоит иқыҭа гәакьа, ихәыҷра, агәарԥ, шәахәа лашараны иагәылԥхо аетнографиатә ескизқәа. Иаҳҳәозар, ажәеинраалақәа «Амаҵурҭа ҳкәасқьа иавагылоуп», «Тамшьи», «Аҟәеи Тамшьи автобус ҟаԥшьык рыбжьоуп» уҳәа акырӡа ирацәаны. Уажәы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә шәҟәҭыжьырҭа иҭнажьыз аизга «Сара адгьылаҿ ажәҩан сызхом», сгәанала, иахьатәи аԥсуа прозеи апоезиеи рзын лагамҭа бзиаӡоуп, лагамҭа дуӡӡоуп. Араҟа иубоит ашәҟәыҩҩы иҩышьа аманера, ихәыцшьа адинамика, ибызшәатә поетикатә ԥшаарақәа рылҵшәа. Иара убас ашәҟәы иагәылалеит абаҩхатәра змоу апоет иеиҭеиго Пушкин, Лермонтов, Фет, Тиутчев, Блок, Гумилиов, Бриусов, Ахматова уҳәа ирацәаҩӡаны аурыс классикцәа дуқәа аӡәырҩы атәым бызшәақәа рахь иеиҭаргахьоу, уи алагьы ҳаԥсуа сахьаркыратә литература ирбеиоуп. Владимир Занҭариа ирҿиаратә ус напы алакижьҭеи 40 шықәса инеирҳаны иҵуеит. Иара дравторуп 27 шәҟәы. Уа иҟоуп асахьаркыратә ҩымҭа еиԥш аҭҵаарадырратә усумҭақәагьы, апоезиа, апроза, апублицистика, адиссертациатә усумҭақәа уҳәа, акритика, аиҭагамҭақәа. Зымҽхак ҭбаау шәҟәыҩҩны, поетны, ҵарауаҩны ҳаԥсуа институт аҿы мацара акәымкәа, ҳаԥсуа университет аҿгьы ашәҟәыҩҩцәа рыгәҭагьы дбаӷьаӡа даагылеит. Хара имгакәа иҭыҵран иҟоуп ҳаԥсуа институт аҿы еилҳаргахьоу, агриф аманы иҭыҵуа, Владимир Занҭариа икалам иҵижьыз даҽа шәҟәык «Абхазский мир в художественном осмыслении русских классиков». Иахьынӡаадыруа, аҳәынҭқарратә ҭыжьырҭа иазнархеит ҳашәҟәыҩҩы иавтобиографиатә романгьы. Акырӡа аҵанакуеит, автобиографиатә ҳәа ҳҳәозаргьы, иҟалап, абра 20-тәи шәышықәса анҵәамҭазы ауаҩытәыҩса иаҳа дыззеибашьуаз ҳаԥсуа зин ахьчара аҭоурых иара хаҭала дызлагылаз атәы ахьиҳәо. Иаҳагьы уархәыцыртә еиԥш, уԥсадгьыл бзиа убаратәы уҟазҵо. Иара ахӡыргара иашьҭам уаҩуп, аха усҟантәи аамҭазы аԥҟацаҳәа Лыхнашҭа лгыланы жәларык 30, 40 нызқьҩык инарҳаны ажәлар ахьеизо уҩарылагыланы иуҳәо ажәа даара агәаӷьра аҭахуп. Ус еиԥш, иара шамахамзар сара ажәа цәырымгаӡакәа аҭоурых хҭысқәа еидҳәалан, иара дызлахәыз иҵабыргым жәакгьы ыҟаӡамкәа, ус еиԥш иҩны ҳаԥхьа, аԥхьаҩцәа ҳаԥхьа иқәиҵеит. Уажәы Владимир Константин-иԥа иҳадигало ашәҟәы хатәра аҭыҵра, иара 20 шықәса раахыс дызлахәу Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы ари ҳалацәажәарц, ҳинтеллигенциа ирбарц доуҳала ҳаизааигәазтәуа хҭысны иҟалар ҳҭаххеит. Убри азыҳәан иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, иахьа имҩахыҵыз, иҭабуп ҳәа расҳәоит, иахьа уи ашәҟәы ианылаз азы зхатә гәаанагарақәа зҳәарц иҟоу, иара иҩымҭақәа бзиа ибаны иаԥхьо. Акыр иаԥсоу сҩызцәа, сықәлацәа, сеиҳабацәа, акыр иаԥсоу ҳасасцәа, акыр иаԥсоу аԥсуа шәҟәыҩҩцәа, аԥсуа ҵарауаа, аинтеллигенциа, иахьатәи ҳаиԥылара ҟәандоуп, макьана зшоура хымҽыз нанҳәатәи аԥсуа мреиԥш. Апоезиагьы шьыжьымҭанла, хәылԥазыла ҳгәы зырԥсаҳәо аԥсуа ҳардан афҩы хаа аиԥш, ҷыдала ҳгәы архыҭхыҭуеит уажәааны. Аԥхыни, уара, ҭагалани маӡа-аргама рҳәаақәа анеилдырго аамҭазын. Сгәанала, ашәҟәы аҭыҵра, аԥсуа шәҟәы аҭыҵра ианакәзаалак символтә ҵак ҷыдак аман аԥсуа ҳдоуҳатә ԥсҭазаараҿы. Иҟан иабаҳаури абри ашәҟәы ҳәа ианашьҭазгьы. Анцәа иҳәааит убрахь аԥсуа шәҟәы акульт ашҟа ҳаиҭахынҳәуа. Иаҳҭаххар иҳалымшо агьыҟаӡам. Аԥсуа шәҟәы аҭыҵра ныҳәан аҟаҵара ҳалшоит иаҳҭаххар. Уи зхысҳәаауа убри ауп, сара абра абаа хызжәо, абаа ссирк шәыдызгалоит ҳәа акәым иахьа ара арахь сызшәыԥхьаз. Ҳашәҟәыҩҩы нага Даур Наҷҟьебиа напхгара зиҭо Аҳәынҭқарратә шәҟәҭыжьырҭа исызҭнажьыз абри аизгаҿы, абра ижәбо аизгаҿы, маакыра ԥшӡак рыбжьоуп, са сгәанала, алирикеи апрозеи, иара убас аессеистикеи. Иџьоушьаша, ахьӡгьы иара Даур Наҷҟьебиа иоуп иалызхыз. Ус иара аметод симоуп, жәа-хьӡык раҟара аушьҭыр, абри ашәҟәы иахьӡхаша ҳәа. Нас ҳара иалаҳхуеит, иҳәоит, ашәҟәҭыжьраҿы. Саргьы салаган 10 алысхит. Аха иара абыржә ижәбоз даангылеит. Абри, абри иреиӷьуп ҳәа. Саргьы, нас, ани 10 исымаз ахьӡқәа иареи еидыскылан, ари иреиӷьҵәҟьоуп ҳәа. Агьама имоуп. Абри Вова Занҭариа апрозахь ус шимааз, ипоезиа агәарԥаҿ исқам днықәтәан иҩымаа ирҳәалар еиӷьӡамыз ҳәа зҳәо дҟаларгьы алшоит. Аха апрозаҿгьы аҳәатәы сымазар, исаҽԥнукылои? Исымоуп аҳәатәы ҳәа сгәы иаанагоит апрозаҿы, снашәмышьҭыр зуама уахь? Поетк ус иҳәалон, сҽыжәшәымҵаргьы сҽыжәлоит ҳәа. «Лета к суровой прозе клонят, лета шалунью рифму гонят, и я, со вздохом признаюсь, за ней ленивей волочусь», иҳәеит Пушкин. Абас иҳәеит лунытә даақәыԥсычҳан Пушкин «Евгени Онегин» аҿы џьара. Саргьы сқәыԥшны, смарҵеины сҭанамгалеит апрозаикцәа шәашҭа ҭбааҭыцә. Ари ашәҟәаҿы ишәыдызгалаз ажәабжьқәа егьахкрыгзаргьы, егьахкрыгуп. Сыԥсҭазаара хылҟьа-ҿылҟьақәа идырҵысыз, зны ԥхыӡла избаз, зны лабҿаба исҭааз темақәоуп. Ԥхыӡлагьы апоетцәа ажәеинраалақәа анырҩуа ыҟоуп, ижәдыруазаап. Иахьа агәахәара ду снаҭоит, ҳаиқәшәара иахьалахәу зыда ԥсыхәа жәла ҳамам ҳџьынџьуаа, абра иҟоуп иахьа. Бзиала шәаабеит, сшәыкәыхшоуп, ҳџьынџьуаа, ҳадиаспора ахаҭарнакцәа. Дырзушь Бесмыр изкны, Фениа Ҩзыԥҳара доуп, Гәажәба Мирод рныҟәара изкны ашәҟәы ҭзыжьыз ауаҩы абра дҳадтәалоуп. Бзиала шәаабеит, иҭабуп. Иахьа иара убас ҩажәак, хажәак ԥсышәа, урысшәала исҳәоит, избанзар Москвантәи асасцәа дуқәа ҳҭоуп иахьа. Дорогие друзья, мне доставляет огромное удовольствие, что на скромной презентации моего сборника «На земле мне не хватает неба» принимают участие большие друзья Абхазии. Профессор Марина Ивановна Щербакова, вот она. Её супруг, блестящий прозаик Сергей Антонович Щербаков, лауреат премии имени Платонова и ещё многих премий, не могу сейчас все вспомнить. Благодаря выдающемуся теоретику литературы Марине Щербаковой мы сегодня имеем великолепное трёхтомное издание «Абхазия в русской словесности». Спасибо вам огромное и глубочайший поклон. Этот трёхтомник, это издание, это книга об истории, культуре нашей страны. Абхазским филологам и историкам предоставлена прекрасная ниша на дискуссионной площадке Института мировой литературы, которую, эту площадку, на которую ведёт, прекрасно ведёт, виртуозно, доктор филологических наук, член-корреспондент Международной академии наук педагогического образования Российской Федерации Марина Ивановна Щербакова. Часть своей книги «Истории любви» Сергей Антонович посвятил Абхазии. Я с удовольствием ознакомился недавно с этой книжкой. Посвятил её традициям абхазским, духовному миру нашему, нашему этикету, нашему гостеприимству. Спасибо вам огромное. Сара уаҳа ажәа шәасыршьуам, нас азин ансоулак аҵыхәтәаны. Ҳамҭас ишәыдызгалар сҭахуп, аӡәгьы исмырбац сажәеинраала ҿыцқәа. Бзиара шәықәзааит, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа. Ашәҟәыҩҩы иҩынтә иҭәымҭаҿы даннеилак, ашьха ақәцәаҿ игылоу ақәасаб еиԥш днаԥшы-ааԥшуеит. Егьырҭ ашьхақәагьы даҽакала, литературатә бызшәала иҳәозар, егьырҭ ажанрқәа рҟынӡа днаӡар иҭаххоит. Избанзар, апоезиа аформа рыҽзырҭагӡаӡом ииҳәарц ииҭаху ахшыҩҵакқәа, аидеиақәа. Убас иахьа, зышәҟәы бзиа ӡыраҳго апоет академик Владимир Занҭариа апоезиа, ҭҵаарадырреи акритикеи рҿы акәызҭгьы еиҳарак ҳахьиргәырӷьоз, шьҭа шықәсқәак ҵуеит апроза ашҭа дҭалеижьҭеи, иҩхьеит ажәабжьқәа, аповестқәа, иара убасгьы урысшәала ароман. Иаразнак иазгәаҭатәуп ашәҟәыҩҩы ипроза аӷьырак зегьы ишавтобиографиатәу, иара иибаз, иаҳаз, ихигаз, дызлаԥшыз, амца ицразҵаз, дзыргәырҩаз, дзыргәырӷьаз. Ишәгәаламшәои, Лев Толстой џьара иҩхьеит: «Моя биография ценнее всех томов выдумки, которые я написал». Абаҩхатәра бзиа злоу ашәҟәыҩҩы дызлаԥшыз, ихигаз, алитературатә ԥсҭазаарахь ианиеиго, ишиашоу ииеигаӡом. Ацәеи ажьи ақәиҵоит, аԥхьаҩ дхызхша асахьақәа ациҵоит. Уи иҿаԥхьа ииасуа ахҭысқәа зегьы дрылаирхәоит, дрылаиргылоит. Даара агәра угартә, ургәылархалартә иҩуп абри ашәҟәы иану Владимир Занҭариа иповестқәа ажәбагьы. Еиҳараӡакгьы сара ԥхьаҩык иаҳасабала урҭ бзианы издыруеит, избанзар рызегьы, иара убасгьы абри ашәҟәы иану ажәеинраалақәа рӷьыракгьы ажурнал «Алашара» адаҟьақәа ирнаҳҵахьеит. Уаҟоуп урҭ раԥхьа адунеи ахьырбаз. Владимир ирҿиаразы аредакциа «Алашара» амышьҭа бзиоуп ҳҳәаргьы ҳацәыԥхашьаӡом, избанзар шықәсқәак раԥхьа иажәеинраалақәа еидызкыло ишәҟәы «Бзанҵы» Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиахь ианықәҳаргыла, хьаҳәа-ԥаҳәада ианашьахеит, уи ахьӡ ҳаракы даԥсахеит. Убригь ҳпоезиа зегь азы иааироуп, избанзар убраҟа икьыԥхьын, ииашаҵәҟьаны, ҳбызшәеи ҳажәлари уаҵәтәи ҳԥеиԥши рызхәыцра иазку ажәеинраала бзиақәа. Абраҟа инамҩатәны акәзаргьы, иазгәасҭарц сҭахуп, иахьа ҳпоезиа зегьы ааизакны уахәаԥшуазар, еиҳаракгьы аграждантә лирика агәаӷьра маҷк ишацәыӡыз убоит. Ашәҭ ԥшӡақәеи ашьха ҳракқәеи аԥша ҟәандеи шьҭа ҳаԥхьаҩ дрызхыхӡом, драҩсуеит, егьа ицәгьазаргьы, апоезиаҿы аиаша ашьапы ӷәӷәақәа ирықәгылар ҟалоит. Аподтекст иацәхьаҵтәуп, уи шьҭа ҳаԥхьаҩ игәы изақәкӡом, аиаша исахьаркны аҳәашьа зыԥшаалатәуп. Убри аганахьалагьы Владимир ипрозаҿгьы ипоезиаҿгьы аҵак бзиа аҭан иаахтны ицәажәара, иҩымҭақәа иаҳагьы урзааигәартәуеит. Инапы ршьышьуа, ирзымдыруа, ирыцәтәымуа иаламлакәа раамҭа аҿахәы рҳәоит. Иаахҵәаны иҳәатәуп, алитературатә жанрқәа зегьы рҿы, макьана драматургиа заҵәык аласҵом, иахьа Владимир иаҟара еиуеиԥшым аформақәа рҿы ирацәаны аус зуа, алҵшәа бзиақәагьы аазырԥшуа шәҟәыҩҩы дҳамаӡам, иџьоушьаша, аԥсышәалагьы урысшәалагьы. Уи инапаҿы иааигеит урҭ ажанрқәа, маҷк иаарлафшәа иуҳәозар, ахәажә быцеиԥш, иԥымҵәаӡакәа иахьиҭаху ирҵәиуеит, алаф хаа иаҵаулари аидеиа бзиеи рыҵаҵаны. Владимир ус ирласҵәҟьангьы днанашьҭӡомызт апроза ааигәара, акыргьы давагьежьуан, аха нас илитературатә гьама ҳраки ихранаԥшреи, ибаҩхатәреи, иԥышәеи зегьы анеицыла, апроза ашҭа агәашә аҷҷараҳәа иаартны дҭанажьлеит. Шекспир дуӡӡа иҳәан еиԥш, чтобы добиться успеха, нужна некоторая доля безумия. Сара абри ашәҟәаҿы даара исгәаԥханы, ҩынтә-хынтә сыззыгьежьхьоу аповестқәа иреиуоуп «Ҿамҩак», «Аҳарданҩы», «Аскульптор Хьрыԥс игәҭыха», «Ижәдыруаз, раԥхьа иаақәо рыгәҭа сҟалоит саргьы», «Сареи алақәеи», «Смаланыҟәеи абзиабареи», «Баграт Шьынқәбеи Алықьса Гогәуа ибомбақәеи». Абраҟа, арҭ арҿиамҭақәа рҿы аперсонажцәа хадақәаны иуԥылоит иахьеи уахеи ҳазлагылоу ҳҩызцәа, ҳақәлацәа, асахьаҭыхҩцәа, аҭоурыхдырҩцәа, аполитикцәа, мамзаргьы еицырдыруа ашәҟәыҩҩцәа. Урҭ рыхьӡқәа шиашаҵәҟьоу ишаагамгьы, ҭынч инатәаны ирыԥхьалак, аҟаԥыҳәа идыруеит дара зусҭцәоу, уимоу, абра иҳалатәазаргьы ҟалап. Уаҩы даара игәы иахәаша, автор урҭ зегьы убриаҟара лаф хаала, дрыхӡыӡан, иламырҟәыкәа, ргәы иамыргәакәа дрыхцәажәоит, уара ухаҭагьы узгәамҭаӡакәа рыгәҭаҵәҟьа реилашыраҿы унаганы уиргылоит. Убри акәхап аҟазарагьы, абаҩхатәрагьы захьӡу, автор иперсонажцәа рдунеи ахь уанниго, уара уԥсҭазаара ибаха-ибафара уаҳа иди, ашәымҭак иааухаршҭны, дара рдунеи уаналеигало. Иахьа иӡыраагоу ашәҟәы азбжак ажәеинраалақәа рыла ишьақәгылоуп. Арҭ арҿиамҭақәа автор аҵыхәтәантәи ҩышықәса, хышықәса рыҩныҵҟа иаԥиҵеит. Ара автор играждантә позициа каххаа иубоит. Иахьа ҳакәыршан имҩаԥысуа ахҭысқәа илацәа хҩаны драҩсӡом. Ахьаа шимоу, амца шицроу, ижәлар рԥеиԥш, рбызшәа, рдемографиа ануашәшәыроу аамҭазы аԥсабара аԥшӡареи аҳауа ацқьареи ажәеинраалақәа амцхә рзикӡом. Урҭгьы дара раамҭа рымоуп, алирикатә хьаҵрақәа автор ипоезиа ишацәтәымымгьы. Иашарас иҟоу аиаша зықәԥароуп, аиаша зырцәқәырԥо агәаӷьра гәымшәароуп, мчымхарас иҟоу аиаша ныҟәгароуп, аиаша иашьҭоу аиаша дацәымшәароуп. Ҳгәыӷрақәа зырлашо хра цыҩцыҩрақәоуп, аиаша зҽазызшәо каӡӷымҩак даҿызароуп, анаҩсан иҟоу шьауардын ҭыҩрақәоуп, уахь зылаԥш кыду игәашьамхгьы ӷәӷәазароуп, мҩахара иқәлаз шьаҿа ӷәӷәала днықәлароуп, аиаша иахылҵшьҭроу аиаша данықәлароуп. Абас шықәсқәак раԥхьа ибжьы ҿаца иргахьан ҳпоет бзиахә Владимир Ахибагьы, ари ажәеинраала ибзианы иугәаланаршәоит уи ԥсра зқәым ицәаҳәақәа. Адунеи зегь, дад, иуаароуп, иҳәеит. Адунеиаҿ иҟоу, дад, ҿароуп, иҳәеит. Уахьынӡаҟоу, дад, қәԥароуп, иҳәеит. Уанаҵахагь, дад, цәгьароуп, иҳәеит. Апоет иаша, зыжәлар рлахьынҵеи рԥеиԥши инарҵаулан иазхәыцуа, иамырҭынчуа игәеибафара иахылҵуа ажәеинраалақәа ус угәы рҭынчны узрыԥхьаӡом. Уаргьы иаразнак мцак уцрарҵоит, избанзар, уи ихәыжжаӡа ирхылҵуа амца акәиц ахара иԥоит, мца зкыртә иҟоу зегьы амца рыцрасырц, рыгәқәа хәыжжаӡа ирԥхарц, агәҭынчра мыцхә, имшаӡо аҵх мцхеиԥш иаҳхамтәарц. Убас иҟоу, умыргәжәажәакәа, умырулашакәа иуԥырымҵуа жәеинраалоуп апоет иажәеинраала «Ахақәиҭра цәызгада аҽыҩ?» Изшьаҳада абри аҽыҩ, изшьаҳада? Иақәыз хыда ҽыҵышәшәа акәадыр. Абеиужьқәа ирықәхәаны ахы мшаҭа, изҭаххада аҽыҩ ашоура хҽыр? Ашьапқәа ирхоу зынџьырқәак ихьырхьаруеит, ахы раҳа агәашәқәа рахь иԥшлоит, абар нахьхьи иахьықәу иҩызцәа кәаруа, иара уахь ианхьаԥшуа гәыԥшаалоит, икьыркьырлоит, икьыркьырлоит, игәаҭеилоит, ацәа цыҩцыҩлон анкьа зны ицыҩцыҩ, ашьапы наҵшьуа ашҭаҿ иаалеиҩеилоит, изшьаҳада аеҵә кыдызхуаз аҽыҩ, ахақәиҭра ацәызгада аҽыҩ. Иахьа иӡырааго ашәҟәы бзиа иагәылоуп апоезиатә еиҭагақәагьы, урҭ рахьтә иалыскаауеит автор даара иқәҿиеит ҳәагьы исыԥхьаӡо Пушкин, Лермонтов, Фет, Блок, Тютчев, Ахматова, иара убасгьы ҳаҳәшьа, аҟабарда поетесса Зарина Ҟаныҟәа лажәеинраалақәа. Аиҿырԥшразы абраҟа иаагап зегьы еицырҳдыруа, икьаҿӡоу Пушкин ифилософиатә жәеинраалақәа руак. Если жизнь тебя обманет, не печалься, не сердись. В день уныния смирись, день веселья, верь, настанет. Сердце в будущем живет, настоящее уныло. Всё мгновенно, всё пройдёт, что пройдёт, то будет мило. Уажәшьҭа ҳахәаԥшып Пушкин аԥсышәала иқәманшәалан дыширцәажәаз ҳпоет. Уажьоит аԥсҭазаара аамҭала, иҟоумҵан уи хьаас, гәырҩас, улахьеиқәрагь наҟ имҩасып, гәырӷьа мшыкгьы уашҭа иҭалап. Ҳаԥхьаҟоуп агәы ахьыԥшуа, еиқәупалахь ҳазҭагылоу, еимгеимцарак уааԥшқәа, иуаҩсхьоу гәхьааганы уаԥылап. Говорят, что есть... Пожалуйста, сядьте. Говорят, что есть зрение сердца. Я сейчас поняла, что есть слух сердца. Вы должны понимать, что я не понимала слов абхазских, но я понимала то, что происходит, и то, что говорится. Тем более, что с Владимиром Константиновичем у нас были многократные разговоры, и даже они вылились в публикацию вот в нашем втором томе параллельных переводов русской классики Владимира Константиновича на абхазский язык. И я сейчас поняла, что наши культуры переживают очень сложный период. Если мы, гуманитарии, учёные, сумеем преодолеть этот возникший барьер, о котором, ну, я поясню, то тогда всё будет в порядке. И многие сферы нашей жизни, они уйдут не то что на второй план, просто выяснится их, ну, вторичная роль по сравнению с культурными связями, которые скрепляют нашу историю и историю наших народов. О чем мы говорили с Владимиром Константиновичем? О том, что молодое поколение теряет богатство языка, теряет философию языка, уже переходит, ну, в худшем случае на всякие мемы, на какие-то картинки, на какие-то значки, а богатство и русского, и абхазского языков уже непонятно. Вообще презентация представляет некий рубеж, некий отчет о пройденном периоде жизни и творчества. Владимир Константинович, я вам желаю, чтобы действительно это был бы некий отчет и рубеж, потому что планы наши с вами далеко идут. И, конечно, и абхазской молодежи, абхазской детворе, прежде всего, нужно дать то в руки, чем занимается так плодотворно, успешно, талантливо Владимир Константинович. Переводит богатейший русский язык, образную систему на абхазский язык. Столь же талантливо, адекватно и тем самым научает, научает молодежь Абхазии говорить не жестами и мемами, а на прекрасном, глубоком, традиционном языке. Многая и благая лета, Владимир Константинович, и надеюсь, что наше плодотворное сотрудничество с Институтом мировой литературы продолжится. Аиашаҵәҟьаны уажәы ирҽхәара салагар, уажә ааигәа дықәгылан са сирҽхәон, уи акәыкәуи арбаӷьи еибарҽхәон ҳәа акалашәа ҳҟалоит азыҳәан дсырҽхәаӡом, акы иҟаиҵаз, имҩа ишәҟәы ианоуп. Ара акык-ҩбак срыԥхьар сҭахын, аха шәаамҭагьы згаӡом. Сара издыруа акоуп. Вова иԥшыҟа ауаҩы ҳажәлар дырмоузҭгьы, ус сгәы иаанагоит, абра аиҳабацәа, реиҳабгьы абра дтәоуп, иааизаны дырхәыцыр акәын, абас иԥшыҟа ауаҩы дырҭахуп ҳажәлар, абри аҩыза ауаҩы дҳауроуп ҳәа, ашацәа шеизо еиԥш, ус еизаны дыршар акәын. Сара сахьихәаԥшуа, ус сахьихәаԥшуа, акагьы ҟамҵаӡакәаны сахьихәаԥшуа, нас сзыԥхьо саԥхьоит, егьыс иҟаиҵо, егьи ус, зегьы-зегь санахәаԥшуа, абри сара сааԥсоуп. Ари илшо зылшо, ну, сыздырам сара аӡәгьы, дсыздырзаҵәҟьом, иашаҵәҟьаны, иарбанзаалак, иарбан ганзаалак. Иара иҭоурых удыруазар ибзианы, ихы игахьоу, иаҟаиҵахьоу, ииҩхьоу, аҭырқә сулҭан иахь ашәҟәы иҩуеит ҳәа анизырҳәоз аахыс. Аԥсны аҭоурых ҷыдала ашәҟәы аԥхьара аҭахӡам, зегьы-зегьы убри иртәын, зегьы-зегьы ыҟоуп. Аибашьраан аума, уаанӡагьы Москва, иара дзацәажәахьоу, ирцәажәахьоу, зыҟны днеихьоу, дааихьоу, иҟаиҵахьоу, иарбан шәҟәу иара инапы иҵымҵыз, уи зегьы-зегьы илзыршо сыздырӡом. Иара илшо зылшо аӡәызаҵәык иҳамоу Катя Бебиаԥҳа лоуп акәымзар, уаҳа дсыздырӡом. Иажәеинраалақәа абри, ара баҩхатәра змоу ашәҟәҭыжьырҭа еиҳабык дҳамоуп. Иааҟаиҵо зегьы-зегьы иԥшӡаны, ибзианы, ихәыцны иҟаиҵоит, машәыршәа акагьы аҟаӡам. Кызаҵәык абри исымҳәар уӡом, умҳәар уама? Сара адгьыл аҿы ажәҩан сызхом. Сара ажәа мыцхәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Уа зегьы ыҟоуп. Сара иара дыҟоуп. Иара дыҟоуп иажәеинраалақәа рҟынгьы, иеиҭагамҭақәа рҟынгьы, иажәабжьқәа рҟынгьы. Уи уахь дзиаси? Араҟа Толик дцәажәон, апрозахь диасит. Иара ииҳәо иқәгылара зегьы-зегьы жәеинраалоуп. Дшаԥхьогьы ииҳәо шәымбои, Вова апрозахь диасызаргьы убраагьы поет ҵасоуп дшоу. Уаагьы апроза ахьӡзаат, аха иара уаагьы апоезиа ыҟоуп. Вова данқәыԥшыз аахыс, уареи сареи ҳабжьои, 10 шықәса роума ҳабжьоуп, соума? Дынхәыԥшыз аахыс иара иоума, Даур иоума, егьырҭ аҿар, иахьа абарҭ ҳазлаҽхәо иҳамоу зегьы-зегьы абаҩхатәра змоу, иара Толик уаа рыгәҭаҵәҟьа днаргыланы, абаҩхатәра дуӡӡа змоу ракәын, убыс рымшьҭа бзианы убыс иааиуеит иахьа уажәраанӡа. Ушьҭагьы ирааӡаша рацәаҩны игыло иалагеит анцәа иџьшьаны, Дырмит Гәлиа дуӡӡа ишиҳәахьаз еиԥш, баша даламгеит иаргьы, баша аԥсуа литература ашьапкра, сара зны-зынла сангәаалак, иҳахьуа зегьы-зегьы зхароу хҩык роуп. Хҩык: Дырмит Гәлиа, уи адунеи зегьы аҩымҭақәа ԥырҵоит, аҩыра рымоуп, ҳара ҳзеицәада ҳәа аҩыра ԥиҵан, уи нас ҳхы ишаҳархәозгьы жәдыруеит, 30-тәи ашықәсқәа рзыҳәан аҩышьа анаҳҵа. Нас Владислав Григори-иԥа ҳҳәынҭқарра 1200 шықәса хыҵуеит ҳәа иҳәон, иара иқәгыларақәа акырынтә иҳәон. Убри Руслан Агәажәба ҳәа иҟоу, абра ҳазырҭра зманы, ахҭырԥа зханы, хылԥарч зханы иааибо зегьы-зегьы, адунеи зегьы-зегьы аԥсуаап ҳәа иҳаиҳәон, агәра ҳгеит. Убарҭ ахҩыкы, ажәакала, акагьы ҳаламҵыргьы изхарахо дара роуп, иҳалҵыргьы дара роуп избзоурахо. Убарҭ рааӡамҭа иоуп Вова, Владимир Занҭариа. Абра иан илзикқәо егьи жәеинраалақәак срыԥхьар сҭахын, аха ибзианы сзаԥхьаӡом, сзаԥхьаӡом азыҳәан салагаӡом. Абри иан убыс длааӡеит. Сара есымша сгәы ԥшаауеит, счымазара иахҟьоума сыздырам. Сгәы ԥшаауеит, убри убыс длааӡеит, убыс дихӡыӡааны длааӡеит, ан илааӡаз, иаб дшхәыҷыз иаб диԥхеит. Убри шылҭахыз еиԥш, убри дылбарц шылҭахыз еиԥш, убри лҳақ ҟаланы иҟоуп иахьа. Иара ихаҭа имоу иҭаацәагьы убыс иԥшӡақәоуп, ихәыҷқәагьы, иаргьы, зегь рыла ухы иадукылаша, ҩызас дсымандаз, ешьас дсымандаз ҳәа ззуҳәаша иакәны убыс дыҟоуп. Убри шәара шәҩыза иоуп, зегь бзиа шәибоит иара, данцәажәо, ихы данахцәажәо, ихы, есымша ихы, сара ҳәа ахаан убри ауп изысҳәаз сара ҳәагьы. Сара иҟасҵаз, сара изҩыз, егьи зҳәо акгьы иҳәаӡом. Есымша ихалаф алихуеит, ажәакала, ихы дахыччошәа убас дцәажәоит. Аха уи ихы-игәы здууп азыҳәан ауп, иҳаижьарц иҭахызар акәхап. Саргьы Асовет ҳәынҭқарра иалҵыз соуми, нас ашәҟәыԥхьара уажәыгьы бзиа избоит. Абри ателефон иану егьоуп, анҭ аекранқәа оума, оума, зегьы сзаԥхьаӡом сара. Абри ашәҟәы иҭыҵыз зегьы ишәыдсныҳәалоит, сара сзыҳәан ари ныҳәак иаҩызоуп. Егьыс Вова изын уажә ҩажәак умҳәаргьы, Вова дшәарҭоуп, Вова зегьы рзы дшәарҭоуп, дызлагаз зегьы бзианы иҟаиҵоит, уи уиҵамшьыцыр шԥаҟауҵо? Акызаҵәык сара анцәа сызлаиҳәо, абри актиорра даламгандаз ҳәа ҳшыҟоу, убри далагаргьы ҳа ҳусқәа цәгьахоит, аиашаз. Даазлагаз зегьы бзианы иҟаиҵоит. Егьыс сара аамҭала раԥхьаӡа ақыҭа иалгаз сакәымзар, ауниверситет сҭалоит ҳәа салагеит. Абарҭ зегьы ашәҟәыҩҩцәа дырҽхәон, имени Горького иалгеит, егьит ҳәа, абри еиҳау егьыҟаӡам сҳәан, саргьы екзаменк ирысгеит. Вовагьы саргьы абри аԥхьатәи апарта, Ҭарба иакәын, рыцҳа, ректорс иҟаз, ҳаидтәалт абас. Ну, сара усгьы ҩба шсоуз здыруан, аха абри сихәаԥшуан Вова, ипочерк. Усҟан хәыҷыкгьы сгаӡамзи, аха ус сгәы иаанагеит, абри аҩыза апочерк имазар ҟаларын Ленин ҳәа. Убас ипочерк бзиан. Иара усгьы хәба иоут, сара 17 ошибка соун, двоика сырҭан, усгьы срыдрымкылаӡеит. Егьыс иркьаҿны сара аҵыхәтәантәи аамҭазы, убри иркьаҿны исҳәоит, аҵыхәтәантәи аамҭазы, уаанӡатәиқәагьы нас уи зегьы сзыԥхьахьоу рацәоуп, аҵыхәтәантәи аамҭазы иажәеинраалақәа уамакала сзырхәыцуа, уамакала иаазыртуа сыԥсҭазаара исзымдыруа аганқәа, ма исҵәахыр исҭаху аганқәа, изымбашәа, изымбар исҭаху, ушажәыз умбар ануҭахым егьым, зегьы-зегьы аартны иузырбо ажәеинраалақәа даара сиргәырҩо далагеит, гәык-ԥсыкала иудсныҳәалоит, Вова, саргьы схаҭа гәык-ԥсыкала схы иадсныҳәалоит, зегьы ишәыдсныҳәалоит абри ашәҟәы ҿыц иҭыҵыз ахьӡ. Абра жәеинраалак сышәзаԥхьоит, иахьатәи аамҭазы хәыҷык акы аҳәошәа сгәы иабоит. Закә аамҭоузеи? Закә аамҭоузеи ҳазҭагылоу, закә уамоузеи ҳазлаԥшуа, џьоукгьы анеибацоит ҽырххыла, ирыԥхьало зегь шьаҽуа. Ҭамерланраа еиҭахынҳәуама, ҽышьаԥхыцла зегь шаҟьо, иаҳхылаԥшхәу, уара уоуми иҳазҳәо ҳархьуа ҳлахьынҵоу? Дхьаҵит Гәынаа раҳ Аҭилла, Чингисхангьы дхеит, дыхжәеит, иргаз шьала, бџьарла, мчыла, ӡыбна, ӡыбларак иагеит, џьоук наскьарцон, џьоук ааскьарцон, пирамидақәак рчаԥон, афараонцәагь раџьал аанӡа заа рыԥсыжра дырхион. Ишәышәҭынхазеи, аҳәынҭқарцәа, шәыгәқәа ирықәжьу ахаҳә, анышә, шәыԥсқәа рҭаҟәақәоит иахьанӡагь шәмавзолеи лашьцақәа рҿы шәҭ, жәынгьы ҿангьы шәа шәҭоубыҭқәа ҭарыԥшыхуазма арҳәцәа, шәҳәаҭҳа, шәхьы-разны аанмыжькәа иргон, ицәшәозма урҭ анцәа? Ҳазҭагылоу закә аамҭоузеи, закә уамоузеи ҳазлаԥшуа, ачауқьцәа еиҭахынҳәуама, ирыԥгыло зегь шьаҽуа? Закә аамҭоузеи ҳазҭагылоу, закә уамоузеи ҳазлаԥшуа? Ну, ишыжәдыруа еиԥш, Владимир Константин-иԥа, ара ирҳәахьоу сҳәар сҭахӡам, ирымҳәацгьы аҳәара уадаҩуп, аха дышмаҷыз, ашкол дышҭаз, ишыжәдыруа еиԥш, раԥхьатәи иажәеинраалақәа икьыԥхьуа далагеит «Амцабз» ажурнал аҿы, нас данстудентха «Алашараҿы», «Аԥсны», агазеҭ «Аԥсны», иара урысшәалагьы жәеинраалаӡамызт, аха астатиа хәыҷқәа аниҵалон «Советская Абхазия». Уамашәа иубаша, ара Гена Аламиа иҳәаз ауп уажәы исҳәо, аенергиа илажьуп. Убриаҟара илажьуп, дызлахьӡо иуҳәаратәы. Сара ииашаны исыԥхьаӡазар, иахьа иазгәаҳҭо ашәҟәы, егьырҭ ишәҟәқәа срыԥхьахьеит, аха ари уажәоуп ианыскыз азыҳәан уиаҟара сзалацәажәом, 29-тәиуп. Урҭ рахьынтәи 16 асахьаркыратә ҩымҭақәа ирызкуп, егьыс ишыжәдыруа еиԥш иҟоуп апублицистика иазку, алитература аҭҵаареи акритикеи ирызку ашәҟәқәа. Абри ара апроза азы иалацәажәаз ус рҳәеит, ишԥасҳәари, еиҷаҳаны ани агәашә аартра егьи ҳәа. Сгәы иаанагоит, егьирахь ишыҟаиҵалац еиԥш ауп Владимир Константинович арагьы ишыҟаиҵаз, иԥыххааса агәашәқәа, иԥыххааса дҭалоит. Иашоуп, апоезиа, апрозаҿгьы апоезиа аныԥшуа дагьоуп, аха зегь акоуп, дсасӡам уа, апрозаҿгьы ибзианы ихы ааирԥшит. Иааирԥшуеит ҳәа сыҟоуп ари нахысгьы, избан акәзар, егьаумҳәан, ани апублицистикатә усумҭақәагьы урҭ дара злеимадақәоу рацәоуп. Саԥхьа иқәгылоу зегьы ирҳәоит, саргьы инҵаны исымоуп абри ахьӡ, ашәҟәы ахьӡ аганахьала. Сара адгьыл аҿы ажәҩан сызхом. Шәаххәыц акәӡам, сара иаартны исҳәоит, ажәҩан аҟны адгьыл изымхо, акосмос корабль ала ус ԥырны, убра даанханы, нас убри иазку ашәҟәы ҳаԥхьа иқәиҵо иаҭәасшьоит сара. Ари ашәҟәы изыбзоуроу раԥхьа иргылан автор иоуп ҳәа, ҳара закәыхи ҳара предприятие издательское ҳаилшо ауп иҟаҳҵо. Убыс салагар сҭахуп, абра Гена данықәгылоз, Муми џьеибашьоит ҳәа, Гена Вова џьаишьон илшаӡозеи ҳәа. Гена ихаҭагьы шааилшахьоу зегьы жәдыруеит. Сгәанала уи машәыршақә иҟамлаӡеит, избанзар амилаҭ хәыҷ ахаҭарнак имҽхак еснагь иаҳа иҭбаауп ажәлар дуқәа хаҭарнак иаасҭа кырӡа. Избанзар зегьы дрыхьӡароуп. Уи ус иҟан Дырмит ихаан, Дырмит шаҟа ус инапы рылакыз жәдыруеит. Убыс иаауеит иахьагьы. Ҳара миллионла ҳаҿиар, Анцәа иҳәа, ус мырҽхәала иҟазар акәхап, аха макьана ус ицалоит акыр аамҭа, избанзар, аусқәа рацәаӡаны ҳажәлар рҿаԥхьа ишьҭоуп, ҳхыԥхьаӡара маҷра аҵыхәала дасу азин имаӡам, ари са исусым, ани са исусым ҳәаны иԥхьакны ихатә ус ҳәаны изышьҭоу, арысҟәи ҭакны изҳәоит, мацара ихы азикыр. Убри аҟынтә Гена бзиа изаалак Вова Занҭариа, Владимир Занҭариа, басҟак имҽхак ҭбаауп, аха ԥсабаралагьы, Анцәа иҟынтәигьы уи ныҟәызгашаз аҟыбаҩ илеиҵеит. Убри аҟынтә, шамахамзар, дызҿызаалакгьы аус даара ибзианы инаигӡоит. Агьырахь, абра Толик данцәажәоз иҳәеит, Вова Занҭариа апроза ахь иасра ԥхьаҟатәи шьаҿоушәа. Са уи сақәшаҳаҭӡам хаҭала. Са спрозаикуп, аха избанзар, сгәанала, апоезиа апроза аасҭа акырӡа еиҳауп. Апрозахь дзиасызеи ҳәа уи иаанагаӡом, иара ибаҩхатәра кәадахеит ҳәа анакәӡам. Пушкин дуӡӡа иҳәахьан «Лета к суровой прозе клонят» ҳәа. Аригьы уиоуп ихьыз, аха Вова абри имҽхак ирацәара, ус уҳәар ҟалозар, хәыҷык, иара ипоезиа, иара иԥсы ахьҭаҵәҟьоу хәыҷык, абас абри иаҳҳәап анаҟә ахылашәа хәыҷык ихарахеит ҳара иахьа ицынхо абра аамҭа иаицану ҳазыҳәан. Аха ҳаԥхьаҟа са агәра ганы сыҟоуп. Ҭынч аамҭақәа аниаслак, ишахәҭоу еиԥш, ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа рџьабаа ишахәҭоу еиԥш ахәшьара анарҭо аамҭазы, Гена, Генагьы сҳәоит, избанзар Генагьы уи абиԥара даҵанакуеит. Вова Занҭариа ипоезиа даара иҳаракны ишдыргыло. Абзиара шәымаз иахьа абра еизаз зегьы, иҭабуп идуӡӡаны, ажәа сеидҵар, ажәа сара шәара ишәыхәҭоу, ирԥшӡаны цәажәашьа сақәымшәозаргьы, саҭашәымҵан идуӡӡаны. Иахьа абра итәоу зегьы шәзыҳәан, Ҳаԥсны жәлар, аԥсуа бызшәа бзиа избо, зхатәы бызшәа бзиа избо зегьы рзыҳәан иныҳәоуп. Иахьа абри ашәҟәы иҭыҵыз, сааикәыхшоуп, Владимир Константин-иԥа, даара ҳаҭыр зқәу, алитература аҟноума, ажурналистика аҟноума, иара апоезиа, апроза зегьы рҟны зыхәҭа бзианы иалазгалаз уаҩы аамсҭашәоуп. Иаԥсуара иаԥхьа иргыланы, иуаҩра, иламыс, аҳаҭырқәҵара. Егьа ауаҩы дҳаракызаргьы, егьа длаҟәызаргьы ҳаҭыр иқәҵаны абас ауаҩы дихцәажәоит, убриаҟара дуаҩы аамысҭашәоуп. Сара иара ихәҭоу ажәа бзиа сзымҳәозаргьы, гәык-ԥсыкала, ԥхьаҩык аԥхьаҩ иаҳасабала, са алитература бзиа избо иаҳасабала, даара пату зқәысҵо уаҩуп, иҩымҭақәа акымкәа-ҩбамкәа срыԥхьақәахьеит, аԥсуа литератураҟны ишьаҭа ӷәӷәаны иалеигалахьеит. Сара иҭабуп идуӡӡаны ҳәа иасҳәоит, саҭашәымҵан. Насыԥ дууп ҳәа исыԥхьаӡоит, сара сзын иахьа ас еиԥш иҟоу ахҭыс аҿы схы алырхәра шәыпату схы иқәуп. Убри инамаданы Владимир Константин-иԥа иахьа ныҳәак ҳзаԥиҵеит, ауаа бзиақәа ҳаизигеит, шәеизигеит, аҵара змоу, аԥышәа змоу, ҳамҩа нықәызҵо аҿар аԥсҭазаара бзиахь. Убри азын хҭыс бзиоуп ҳәа изысыԥхьаӡоит иахьатәи амш, иҭабуп ҳәагьы иасҳәоит. Владимир Константин-иԥа сара хаҭала сзын аԥсҭазаараҿы дарбанызаалак ауаҩы иеиԥш, ҳамҭас Анцәа дысзааишьҭит, рҵаҩык иаҳасабала доуҳала амазара змоу, излоу, ганрацәала абаҩхатәра злоу, аҵарадырра змоу, убри шәара ишазгәашәҭаз зегьы еиԥш, имоу абаҩхатәра саргьы исыландаз ҳәа зысыԥхьаӡо дырхысыԥхьаӡалоит. Иҭабуп даараӡа сыԥсҭазааратә мҩаҿы шәара шәахьыҟоу. Иара убасгьы иазгәасҭар сҭахуп Владимир Константин-иԥа ипоезиа абзиабаҩцәа сышырхыԥхьаӡало, иажәеинраалақәа даараӡа доуҳала исзааигәоуп азын. Иҭабуп алшара ахьсышәҭаз, сышәзаԥхьоит. Иахьатәи аамҭазы иактуалтәу аԥсшәа арҿиара, аԥсышәала ицәажәо ҳахьмаҷхо азын, иажәеинраала ишәҟәқәа «Саамҭа сыԥшатлакә» рҟынтәи иҩу. Иара убысгьы иазгәеиҭеит убри ажәеинраала аҵаҟа, академик Џьорџь Хьуитт аԥсуа бызшәа еиқәырхашьас иамоузеи ҳәа ианиазҵаа, аҭакс ириҭеит: шәцәажәала аԥсышәала. Ажәеинраалагьы иахьӡуп «Шәцәажәала аԥсышәала». Азин сышәҭозар, сышәзаԥхьоит. Ԥсышәак сымоуп, ԥсҭазаара иалысхзеи сара, ишәыхьчала шәышәмазара, изгәашьыз сара аԥсра. Са сбызшәа аныҟамла, иқәысхуеи сдунеи, ҭынхас исзынсыжьуада сгәырӷьареи сгәырҩеи? Оу, сбызшәа, сыԥсықәара, исыԥсыхәои нас сара, ӡыблара бааԥск сшьҭасҵазар, исцәыӡны агәрагара? Шәцәажәала аԥсышәала, аԥсышәала шәыҩла, ԥсыс ишәхоу аԥсышәала шәыгәҭыхақәа шәҳәала. Абас рҳәоит аҟәыӷацәа, сгәахәуеит, амца скуеит, маҷк инҭааргьы сылацәа аҭәҳәарцәҳәа сааԥшуеит. Инасҿабар са саԥсшәа хаа, сыгагоуп инхо, изҭахыда саԥсуара, сыбызшәа анҭахо? Шәразҟыдара шәанымшәалан, шәкәыкәыцыкәа шәцала, шәцәажәала аԥсышәала, шәыԥсадгьыл шәыхьчала. Ижәытәӡоу сшьа сырҿыхауа ажәабжь саҳауеит, ахьаа бааԥсы црыхауа, сгәы арҵәааҳәа иҳәҳәауеит. Иҭабуп даараӡа. Ауаҩы абри уажәы са сызҭагылоу ақәраҿ даннеилак, калашәа дҟалоит, ус иҟоу аҩыза ацәанырра змоу шәыҟазар ҟалоит. Абри арахь абырграхь ихы хоуп, арахь ани аҷкәынрагьы даргәаҭеиуеит, абжьара џьара дыҟоуп. Убри акалашәа иҟоуп, убри акалашәа избеит са стәала убри. Убри иазкуп уажә сыԥхь. «Абырггьы са сакәын, ақәыԥшгьы са сакәын» ахьӡ. Инеиуан ашьшьыҳәа ҩыџьа еивагылан, жәабжьқәак еибырҳәон имыццакӡакәа, инеиуан ҩыџьа мҩадук еицаныланы, инеиуан ражәа-рҳәоу еиԥмырҟьакәа, руаӡәк дышлахьан, икын алабашьа, ҷкәынакгьы дицын лабада ус баша. Рышьҭа схыланы снеиуан такә аамҭа. Са исеиԥшызшәа збахит аҩыџьагь ҟазшьала, рыгәҭыха неибыҳәо инеиуан ус ԥшьаала. Схаҭа-ԥсаҭа ракәын ҭеиҭԥшла, шәагаала, скәал иҭагылазшәа збеит рныҟәашәала. Иаасгәалашәеит сқәыԥшрагь, сбырграгь аамҭала, инеиуан ашьшьыҳәа иалалан Аҟәа, жәабжьқәак еибырҳәон зынӡа имыццакӡакәа. Схәыцын, абырграхь зхы кыдыз са сакәын, уи игәы змырҿыӷьуаз ақәыԥшгьы са сакәын, абырги ақәыԥши еиқәлацәашәа еиҿаччон, ирзеилоузеи, иараби, сахьрышьҭаз иџьасшьон. Инеиуан ҩыџьа, иалалан Аҟәа, рышьҭа схын са сыбжьы мыргаӡакәа. Мушьни Таиа-иԥа Лашәриа раԥхьатәи иеизгақәа рҿы иҟоуп аҟанҷ иазку жәеинраала хәыҷык, философиатә жәеинраала. Убри сшаԥхьоз саргьы уи иахырҿиаан ак самхаҩит. Иара ус ицәаҳәак аазгоит епиграфҵас. Имҩасит аҟанҷ хәыҷ ауал нагӡаны, иахылҵит апаркь абырфын рацәаны. Мушьни Лашәриа. Ԥхыӡ избахит сашьҭоушәа амжәабӷь, еигәышә цҳафырла икасҿошәа ҵлак, ашықәсқәа ирылхәхәа иааҩуашәа жәабжьк, сыбжьы нҭыганы ҿысҭын, исмоузшәа аҭак, сан дысзыԥшыхуп, амжәабӷь ааигоит ҳәа, ирыԥсыхәои аҟанҷқәа рыфатә нҵәоит, ианаамҭоу рызхара амжәабӷь ҳазрыҭар, икыдлан ашшыҳәа абырфын рҳалоит, сан ахцәышлагь џьамшьк лырҳалоит. Дад, умаашьан, абырфын уҭахызар, еигәышә цҳафырла амжәак аҿала, иаахәлаанӡа бзана савахуп ԥхыӡла, цәашьыркыла акәзаргь, амжәабӷь ԥшаала. Башами, рчысха аанрыгха аҟанҷқәа, ирзычҳаӡом амла, рыԥсы аарыхшәоит, ирымҵаԥсами еигӡарада амжәабӷь, нас абырфын бызкаҭа ҳарҳалоит. Сан ахцәышлагь џьамшьк лырҳалоит. Тәамҩахә рымам, еиҵырхуеит ррахәыцқәа, рыԥсы хҭнырҵоит аҟанҷқәа бырфын, аҟанҷқәагь ҿымҭ-ԥсымшьа, рыкәтаӷь ссақәа нрыжьуеит, хылҵшьҭрак нрыжьырц еиҵырхуеит рцаха, аха аҟанҷқәа рыгәҭыха хьаас измадаз, џьоук анын рбырфын мҩа лацәааихь ҟамҵа, Шанхаинтә махҽла иаауан еицрыхәхәа, џьоук рџьыба хьыла, разныла иҭәуан, аҟанҷқәагь уахи-ҽни абырфын рҳауан, абырфын сҩылсызшәа, иблахкыгоуп сыԥхыӡқәа, бырлашҵас аамҭа иаласоуп сцәыӡқәа, амжәабӷь сашьҭоушәа ԥхыӡқәак збалоит, бзанагь жәабжь гәмырҿыӷьгак аҳәоит, паркьқәакгьы пҟышҵа ҳкалаҭ инҭаԥсоит, сан ахцәышлагьы џьамшьк лырҳалоит.